Pi a pu te, vana ni le hate zo in hani a sial pat theihna khaw hi i lai pen pan him ti mi thu la chawmno zo na nei ta hong hi. Male Semtilna bung 1 sungah a zote in Pathian in ni 6 sungah mihingte cha kul mi hempoh pawl khawng a dawl tabel ni ruk ni te mihing semsuah hi ti mu thei hong hi. Male a ni thum ni ah vana um mi ni le ha aksite Pathian in semsuah hi tin mu hong hi. Vana sun ti mi khenkhuai tu tuk in ni na bawl a, zan ti mi khen tu tuk ah Pathian in hate le aksite na bawl hi. Hi vana um mi aksi le hate le nite chun hi leipi ah hin vangnak na pia haw hi ti. Mami vangnak chu i lai pen heng him ti ta le Pathian lak pe heng mi hi ti khi mu thei hong hi. Male nidang lai a pu a pau ten vana aksi le hate, halik, hathim, hakiam, hate zo in hani na sial haw hi. A chuang che in kum khat sungah halei nih nei hung ha, chun ha sungah hin halawl ti mi tuah sial chiu a hiu ta le pu le pa ten halawl tuah kum khat sungah halei thum na nei haw hi tin ti thei hong hi. Male hi hani te i lai pen sial pan haw a, hi hani sial theihnak tukin i lai pen theihnak, zaknak tawh pan him, thei haw him ti hi a zote in a sial pat ni haw chu chang chian sa in thei thei na hi ma hi. Ma na ven hi a sial pat theihna khaw tuk ah chun a zo su ten a chuang chen leihum ah ni khi bulphuh in hani sial tu phoih khat um hong hi. A tangpi in tu ni a Pope Gregorian calendar a ti u te hi ni bulphuh in hani sial pawl te haw hi. Machang ten Laimi le biaknak sakhua Hindu lam maw hi pawlte in vana aksi le hate te zo in bulphuh in hani na sial hong hi. Machang ten hekhat ten hi ni le hate le aksite komkhawm in hani a sial tu hei. Na hmung i a chuang che ma a sial pawlte chu tu a Turuk a ti u pawl a chang ten na tu a pawl a si te te hi. Komkhawm a hani sial pawlte khi na hi hi ti khi tang ko pe mu thei hong e. Male ok a chuang chen a pu a pau ten vana hate le aksi zo in hani sial hi ti mi chungchang chiang sa in thei thei hi. A hang chu zawlting le ngambawm ni suah ni tumnak lam pen vana aksi vak sa mi chu a min a zawlting ngambawm tin pu le pa ten tangthu tiang a a min in pia haw hi. Mane zawlting ngambawm chu a mu suahna pen suak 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 hua kum khat liam, kum ni liam, kum thumna a hen ten vanlai zang chia pen hi aksi pi pani zawlting le ngambawm ti min piang mi chu nai dun no in tawk dun a a pani o in kim khat kim ta in mah tin tawk dun in mah tin a mu umnak tek a kik le haw hi ti khi mu thei hong e. Mami zawlting le ngambawm te kum thum vei khat mah ti bangin a tawk dun haw aksi chu zo in a pu a pau ten phiang kum ti in na tep te haw hi. A tuni tiang a vana aksi zawlting ngambawm te hi kum thum vei khat tawk dun leng haw hi. He khat te chun hi zawlting le ngambawm tawk dun lai tak a mu tu te hi siat mu ti hei ti li tu hei hong. Machang te in a tangpi tun hi phiang kum kum a hin thuse tam, mah hi ta le châk khai, thuzâk tuk tam tin pu le pa ten vana aksi khia zo in mah tin hani sialsiatna na nei haw hi. Mah chang ta in ha te zo in, halik pan a, ha det pan a, mah chang ta in halik a, hakiam le a, hathim ti khi, vana ha te hawh dan khi zo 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 in mah tin, ei mu umnak, mual le luam zui in a pu a pau ten, mah le mual huam a an chi, a hi mah ta le, ei thei a chi nu te, thing thei kung a chi nu te, mah te zo in a pu a pau ten hani na sial haw hi. Mah hi a pu a pau te vana aksi le ha te zo in hani a sial theihna haw hi theihna hi. A pu a pau te a mu te thiamnak le, a mu te theihnak le, a mu te zaknak hang khangawl in lei le van semsuahtu pa, mah hun lai a a nung mi Pathian chu thei haw mah na ven, a nung mi Pathian in a pu a pau te lak a theihnak, zaknak, sial theihnak, mu theihnak chu thupha mui chu tu Pathian in a pu a pau te leipi na semsuah pek pan pek haw zo hi. Mah tuni a hi, vana ha te aksi le ni te zo in pu le pa te hani a sial theihna haw hi theihna chu Pathian lak pe heng mi hi. A mu te theihna hang hi kha mah hi. A mu te thiamna hang hi kha mah hi. A nung mi Pathian in mihing te a semsuah lai, a pu a pau te, ei mu te suah lai in, lei le van a semsuah te in, ni thum ni a Pathian in vana sun le zan khen, ni le ha aksi te bawlsak sa hi. Mah mi a bawlsak sa mi chu, a ukten zo a, a pu a pau ten zo a, mah mi chu hani na sial thei haw hi na hi hi. Hi theihna te hi Pathian lak pe heng nge mi hi. Mah hang in a pu a pau te khang pek pan in thei theihnak, sialsiat theihnak, cipnak Pathian in thupha mui chu a piak sa zo bang in, tuni a a tu le cha suan hempo te vang in Pathian i cipnak le Pathian i thei theihnak, sialsiat theihnak thupha mui chu neitu, chotu te hi zo nge ti khi chawmno thazak piana nei nuam ing hi. Mah hang in na lungdam in hi.